Malɛ, cä yɛ ner kɛ malɛ. Yɛn ɛ diaal ji̱ ŋäthä Kuɔth kiɛ ji̱ maarä Kuɔth in gɔw. Cä yɛ lar malɛ lɔ̱ŋ yɛn ɛ diaal tin te kui̱c yiëër, min ɛ diaal tin te kui̱c ɛ thiakä. Ji̱ ŋäthä Kuɔth diaal, ɛ tɛth lɔac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn cop kä ŋi̱i̱c ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ juɔk ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä ruɔ̱n ki̱n ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl kiɛ ruɔ̱n 2026. A liak a te kuäär malä, a liak a te kä Kuoth. Bokdan kä mar ɣöö nhial ɛmɛ, ɛ bok gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn cɛ gɔ̱r mar ɣöö nhial kiɛ mar nhial kɛnɛ piny. Tha̱a̱ny ɛn dee kɔn ɛ jek gua̱a̱mɛ tha̱a̱nydɛ. Cɛ tha̱a̱ny ni ɣöö tëk kɛnɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn tha̱a̱ny ɛn dee kɔn ɛ jek kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä kɛ ca̱ŋ däär. Jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä kiɛ ŋi̱i̱c juɔkä kɛ ca̱ŋ däär, kä ca̱ŋ ɛn la ca̱ŋ lɔ̱ŋädan. Jɛn a ni mandun Nyabuɔy James Dɛŋ ma lɛ introduction dan a lat. Ku gaat man ni kɔn diaal ti gɔw ti duɔth jɔk lɛ kɛn wi̱i̱ a lɛ lɛ ɛn a pek kä jɛn introduction dan kä jɛn pec nhiam mɛ. A liak a te kuäär malä, canɛ pal. Ci lo̱c kɛ tɛth kɛ di thia̱a̱ŋ gɔɔy kɛ liw Kuoth jam min gɔaa ku ci riet ti ci kɛ tiam kɔ. Gua̱di̱n te nɛy kä cäŋ kiɛ kä ŋi̱i̱c ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ juɔk ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Gua̱di̱n ji̱ ni̱n diaal a pal nɛy kɛ käti, ŋäc nɛy ɣöö ti kɛɛl ɛ kɔ kɛ tɛn dɛy ɛn te nɛy thi̱n. Gua̱di̱n ŋäc nɛy ɣöö ci kɔ ka̱m Yecu kä dumin gɔaa ci dee kä kɔ. Tɛn kɛɛl ɛ kɔn diaal bi ti̱ti̱ bikɛ piɛth rɛy lo̱cni kɔ. Bi thok di tiet kɛ tin bä lat. Tɛn kɛɛl kɔn diaal lɛ kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱. Ciöt Yecu kuäär mi dee ti inɔnɔ. Lo̱c kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ ti Kuɔth. Canɛ wä ji̱ ŋi̱i̱c kädan. Ɛ jɛn ɛ canɛ jek ɣöö cɛ tha̱a̱ny ɣöö tëk kɛnɛ lia̱a̱. Bä kɔn kä ciöök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c. Cɛ lar ɣöö ɛ Puɔl la riet ɛmɔ kä ji̱ Pilisith, ciöök 1 bɛth 21. Dee riɛw ɛ kuɛn thi̱n. Cɛ lar ɣöö kɛ ɣöö mi tëkä, ɛn tëkä kɛ Kritho Yecu. Kä mi cä li̱w, gɔaa ni jɛn. Ɛ riet ɛmɔ lar dɔ̱mandan ni Puɔl. La Puɔl cɛ lia̱a̱ cɛ puɔ̱t, cɛ lia̱a̱ cɛ guic la thilɛ luɔt. A jɛ la riet ɛmɛ ɣöö mi ŋotdɛ kɛ mi tëkä, cä lɛ tëkä tëkdɛ kä ruaadɛ. Tëkä kɛ Kritho Yecu. Kä mi cä li̱w bä, gɔaa ni lia̱a̱dɛ. Jekɛ jɛ la lia̱a̱ cɛ thil luɔt kä jɛ cɛ thil lua̱ŋ. Cɛ lia̱a̱ thil lua̱ŋ kä jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋäth ni kuäär Yecu Kritho. Ɛ jɛn mi li̱w ɛ li̱w kɛ Yecu Kritho kɛ li̱w ni Yecu ci lɛ li̱w ni jɛn. Kä mi tëkä bä, tëkä kɛɛl kɛ kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö cɛ tëk cɛ puɔ̱t, kiɛ cɛ lia̱a̱ cɛ puɔ̱t, cɛ lia̱a̱ cɛ guic la ɣöö thilɛ jɛ gua̱a̱th rɛy tëkädɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ min gɔaa te nhiam. Kä palɛ Kuoth kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ guic ɣöö ci lia̱a̱ ɛ duŋ gua̱n tɛɛr, ɛ duŋ gua̱n jiäkni, duŋ ɣöö cɛ gua̱n jiäkni cɛ puɔ̱t kɛ ɣöö cɛ nhɔk ɛn ɣöö cäŋ li̱w bä ɛ jɛn ɛ gɔaa ni lia̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ li̱w kɛɛl Kritho Yecu. Tëë kɛɛl Kritho Yecu bi gua̱n bɛ lia̱a̱dɛ bɛ ŋa̱c. Cɛ bi li̱w la ram kui̱c Kuoth. Ŋäcɛ jɛ ti lia̱a̱ wanɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ pek thi̱n kä introduction dan. Kiɛ kä ciöök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c. Muɔ̱ɔ̱k kɔn kä paragraph nhiamdiɛn. Jɛn Puɔl bä kɛ ŋäc kɔn ɛ bokdan ɛmɛ, ɛ Puɔl ruac thi̱n ɔ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa lia̱a̱ la jiök kɛ kɔn ni tëë kɛɛl kɛnɛ tëk. Wa nɔmɔ a kac. Lia̱a̱ tëë dääk kɛnɛ tëk. Lia̱a̱ a gua̱n tɛɛr tëëkä. Dee kɔn a lar amin. Mi guic jiɛn tɛmɛ rɛy tëëkä mi ti thi̱n. Kuoth mëë cak raan kɛ cätdɛ, cɛ cak la ɣöö ci raan cɛ bi li̱w. Cɛ raan cak ala mi diaal dɔ̱raar. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ lia̱a̱ cɛ ben la̱t. Cɛ lia̱a̱ cɛ ben rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p, bɛ cɛ rialikä kɛ jɛ, ɛ ŋäc kɔn mi la kɔn a kuɛn tuk cakɔ ɣɔaa. Dee raan dee tëk min pek tëkädɛ, duŋni ɣöö ci gua̱n tɛɛr cɛ ben ben mi cɔal i̱ lia̱a̱. Cɛ lia̱a̱ cɛ ben nööŋ, cɛ tëk cɛ ben yar. Ɛ wa tɛmɛ ci kɔn bia car lia̱a̱ kɛnɛ tëk jäl kɛn kɛɛl. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lia̱a̱ puɔ̱nydɛ ɛ gua̱n tɛɛr tekä. Cɛ rɛ ɣöö cia thiëëk mi, mi guic ji̱ gua̱n tɛɛr ru thiëëk yɛn. Di rɔɔdu naan kɛ jɛ. Ci dee go̱r thiëëk yɛn. Mi la raan a guic ji̱ ɣöö bɛ li̱w, diɛw jɛ dee rɔɔdɛ bar. Ci lia̱a̱ cɛ cua gua̱n tɛɛr tekä ci kɔn a lɛ nhɔk. Ɛn ɣöö dee kɔn li̱w. Mi la kɔn a nɛn ɛ jälɛ, dee ci raan dee cuɔth gua̱a̱th mi ŋäc jɛ bɛ li̱w thi̱n. Ci lia̱a̱ cɛ cua gua̱n tɛɛr tekä ci kɛn a go̱r ɣöö kiɛ ci kɔn a dee mät guic ɣöö dee kɛn te kɛɛl. Mɛn kula mɛn gɔaa ni jɛn thi̱n mi dee kɔn a ŋi̱eec thi̱n tɛmɛ. Ɛ ɣöö ci Puɔl a lat ni ɣöö cɛ lia̱a̱ cɛ guic a lat wuɔ̱ɔ̱r. Cɛ lia̱a̱ cɛ puɔ̱t, cɛ lia̱a̱ cɛ ka̱m Kritho Yecu kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö mi li̱wä, li̱wä kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kä mi tëkɛ, tëkɛ kɛ Kritho Yecu. Riet ɛmɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci Puɔl ɛ cum kɔn. A wa lia̱a̱ ka̱n jɛ la̱t kɛɛl kɛnɛ tëk. Cɛ dɛ kɛ ɣöö ka̱n thurbil la̱t kɛ ɣöö bɛ da̱k. Canɛ cu jek ɣöö mëë cak kɛ raan puc ca cak ɛ la ram mi bi li̱w. Cɛ rɛ ɣöö ci thurbil kiɛ riey ci la̱t ɔ kiɛ ni mɔ ci la̱t ɔ. Ci gua̱a̱th da̱a̱ŋɛ bi bɛ jiääk kɛ gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. La wi̱i̱ jek kɛ ni rɔɔdɛ cɛ rɛ ɣöö thurbil gua̱a̱th ja lät kiɛ gua̱a̱th lät jɛ thi̱n. Ca gua̱a̱th ɛn bi jiääk jɛ ca ja ŋa̱ckɛ. Ɛ jɛn mɛn raan bä kɛn Kuoth a rialikä dee li̱w. Duundɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛr cɛ ben ben cɛ lia̱a̱ cɛ bɛ rialikä. Ci lia̱a̱ cɛ cu te wanɔ. Jɛn kuaar lar ɣöö lia̱a̱ ka̱n jɛ la̱t kɛɛl kɛnɛ tëk. Te tëk kɛ ta̱a̱dɛ te lia̱a̱ kɛ ta̱a̱dɛ cikɛ nɛy ti mät. Ca yu cɛɛt yu ka̱n kɛ thurbil. Wa ci Puɔl a lar lia̱a̱ Kritho derɛ raan in tekɛ buɔ̱m lieth mi la gua̱n jiäkni däk. Amin. Lia̱a̱ Kritho dee buɔ̱m gua̱n jiäkni derɛ jɛ däk. Ci dämandan Puɔl a lar kä mɛni kɔn ŋäc kɔn a bä ni ɣöö lia̱a̱ Kritho ɛ jɛn ku kɔl a ŋut kɛ tëk kɛ jɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ken li̱w ci kɔn dee ŋut kɛ tëk. Cɛ kɔn luɔc maarä lia̱a̱dɛ cɛ kɔn luɔc maarä kɛ gua̱n. Ɛ jɛn ku kɔl a ŋut ɔ tɛmɛ guic kɔn ro̱l nhial ɛ ɣöö gua̱a̱th ciɛŋädan. Gua̱a̱th ɛn ci kɔn lia̱a̱ bilɛ mɛn nyɔk ɛ nen. Ɛn tɛmɛ te kɔn rɛy tɛɛr in di̱i̱t rɛy li̱eth. Gua̱n tɛɛr mi cɔal ɛ lia̱a̱. Wa kä cuɛ nɛy diaal tin la kuany kɛ pek tekädiɛn kɛ li̱w kiɛ dual li̱th luɔny. Amin. Dee kɔn jek ji̱ Korinth kiɛ ji̱ Ibru, ji̱ Ibru ciök rɛw bɛ̈th wäl ŋuan. A cäŋ ni mëë cɛ rɔ rialikä kɛ lia̱a̱ kɛ kui̱ Kritho Puɔl tëëkɛ ŋa̱th rɛy cucädɛ mëë cɛ jäny thi̱n. Min di̱t ni jɛn kä jɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kuɛ te tekä kiɛ cɛ li̱w ɛ ɣöö bɛ Kritho luɔth. Kä bɛ thuk Kuɔth ti gɔw la̱t nɛy diaal kiɛ nɛy ti ŋuan mi lot rɔɔdɛ. Puɔl ɛ jɛn i̱ cäŋ tëë tekä kiɛ cɛ li̱w. Bɛ Kritho bɛ luɔth kä bɛ thuk Kuɔth ti gɔw bɛ kɛ yi̱k lat. Tëë tekä bɛ kɛ lat. Cɛ li̱w bä ŋot ɛ luthɛ Kuäär ni Yecu Kritho kiɛ luthɛ Kritho. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn luɔt min ta̱a̱nɛ kɛ warɛgakni ti ŋuan ti ca gɔ̱r kɛ ciötdɛ. Ɛ jɛn luɔt ɛn ku warɛgakni ti ŋuan ku kɛlɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Cɛ warɛgakni ti ŋuan gɔ̱r kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu Kritho ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Puɔl. Kɛ ɣöö cɛ lia̱a̱ cɛ puɔ̱t, cɛ lia̱a̱ cɛ ŋa̱c ɣöö thilɛ jɛ luɔt. Diɛn ti ŋuan kiɛ gua̱th ti ŋuan cop amäni gua̱th tin kɛn Puɔl kɛ mät guil. Kɔn bä kɔn nɛy ti tëk tin tɛmɛ kiɛ kɔn nɛy tin te ɛn rɛy gua̱th ɛmɛ. Dee kɔn gua̱th diaal tëë kɛn Puɔl kɛ cop. Dee kɔn kɛ cop. Tëë gua̱th diaal tëë kɛn mät guil bä. Dee kɔn kɛ guil. Dee kɔn wa liak tekɛ Kuäär ni Yecu Kritho kɛ ruacni kɛ tin gɔw tin ci dämandan Puɔl kɛ ba̱ny kɔn. Dee kɔn wa liak a tɛk Kuoth. Mɔ kɔn kä paragraph rɛwdɛ. Wa tëk kui̱ gua̱a̱dɛ kä gua̱a̱ni ɣöö dee ni mi di̱i̱t la̱t rɛy runi tin ca ka̱m kɔn. Mi luäŋ rɔ kɛ kui̱ Kuäärä Kuɔth. Wa tëk kui̱ gua̱a̱dɛ dee gua̱a̱ni ɣöö dee kɔn te kɛɛl Kuäär ni Yecu Kritho mi luäŋ rɔɔdɛ. Dee kɔn kui̱c in di̱t ni jɛn dee kɔn la̱t kɛ ɣöö tëk ŋäc kɔn ɛ kui̱ gua̱a̱dɛ. Ci gua̱n tɛ̈rɛ jakä kuiy. Thilɛ mi tɔt kä nɔmɔ mi dee min bum kɔn ya̱r mi la madan rɛy ŋäthä. Ce̱tkɛ min banɛ guic rɛy jukä nɛmɛ. A kɛl kä luɔ̱ɔ̱nä tëë gɔ̱r Puɔl ji̱ Pilisith warɛgak kä jɛ. Kɛn ti diaal ti kɛn tëë gɔ̱r Puɔl kɛ, kɛ ɣöö jiök ɛ naath ɛn ɣöö gua̱a̱ni ɣöö dee raan te tekä kiɛ dee raan li̱w, dee te rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Ci raan dee li̱w ɛ kui̱c ɛ Kuoth. Ɛ jɛn mi li̱w raan kiɛ tëk raan, gɔaa ɣöö bi raan li̱w kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu, kä mi tëk bi tëk kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Bi ruacni diaal, bi tin diaal tëë ci Puɔl tëë cɛ kä gɔ̱r, gɔaa ɣöö bi kɔn kɛ yi̱k ti̱i̱t, kä bi kɔn kɛ luɔ̱th, kä bi kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r ba ciaaŋdan. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëk kɛnɛ lia̱a̱, canɛ jɛ ti̱i̱t kɛ wi̱c ɛn ɣöö ci kɛn jäl kɛɛl. Lia̱a̱ jälɛ kɛ ja̱lɛ, jäl tëk jälɛ kɛ ja̱lɛ. Duundɛ ɣöö min gɔaa ni jɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛ ɣöö mi tëk kɔn, canɛ tëk kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kä mi li̱w kɔn, canɛ li̱w rɛydɛ. A kɔn ci li̱w rɛy ɣɔaa mɛ, rɛy ɣɔaa jiääk ɛmɛnɛ. A kɔn ci li̱w rɛydɛ. Canɛ rɔ̱dan thiäŋ Kuäär ni Yecu Kritho, kɛ ɣöö jɛn ram mi bi tëkdan jakä gɔaa, kä jɛn bi tëkdan rep, kä jɛn bi ja̱l kɛɛl kɛ kɔn rɛy duŋni diaal ti muɔth muɔth kiɛ rɛy kuëënä. Canɛ ja̱l kɛɛl kɛ Kuääran ni Yecu Kritho. Ci introductiondan cɛ pek ɛnɔ, dee kɔn jiök ɣöö canɛ rɔ̱dan com banɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, banɛ kɛ liŋ. Kä gaan mani kɔn diaal tin ci duɔth jɔk, bi kɛn ti gɔw ni kɛn, bi kɛn la̱t kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ci introductiondan cɛ thuɔ̱k. A liak a te Kua̱r malä. Canɛ Kuoth la̱t ɛ lɔaac. Ci lɔcdä tɛth Kuoth dam ɛn gɔaa, Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ, kɛ ɣöö ci ruaacni Kuoth ti cikɛ lat, cikɛ ben raar kɛ riet ti lat ji̱n gua̱di̱n. Di̱n mɛn di̱n jɛn ɛ ɣöö pi̱n kɛ rɛy lo̱c ni nɛɛni Kuoth Kua̱r malä. Tɛn kɛɛl ŋi̱i̱cni diaal ci duɔth jɔk gua̱di̱n. Käm ni kɛ raar kɛ Yecu kä dumän gɔaa la nɛ kua̱r ŋi̱i̱c. Bo̱th kɔn rɛy juɔkni diaal wakɛ thi̱n ti. Liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱ kä ciöt Yecu raan Nadharɛth. Nɔnɔ.